От организаторов национального троеборья «Бабжын наадан» всем участникам вручаются памятные подарки с пожеланием успеха и удачи. Танай анхаралда нэгэдэхи хабаадагша Могойтын аймагай Хүхүүшын нютагай багша мэргэжэлтэй, 2022 ондо Россиин габьяата һоригшо гэһэн үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн, 2019 оной «Бабжын нааданай» хоёрдохи һуури эзэлһэн, 2021 оной гурбадахи һуури хүртэһэн Сагаангууд омогой 44 наһатай хүнгэн солбон Баяр Батамүнхүев, мориниинь «Торпедо». Угтагты, Агын аймагай Будалан һайхан тоонтотой, Забайкалиин хизаарай барилдаанай мүрысөөнэй чемпион, Сагаангууд омогой 24 наһатай, шамбай хүсэтэй, шадамар бэрхэ Жаргал Бунаев, «Лорд» гэһэн моритой. Тайзан дээрэ Могойтын аймагай Зугаалай нютаг тоонтотой, гал түймэр сарадаг ажалда амжалтатайгаар хүдэлдэг Баатаржан Харгана омогой 29 наһатай, хүнгэн нарин, шандааһа ехэтэй Зандан Будаев, мориниинь «Соохор». Анхарагты, Агын аймагай Һүдэнтэ нютагай, Агын тойрогой, Забайкалиин хизаарай барилдаан мүрысөөнүүдэй шанда хүртэһэн, мүн чемпион болоһон, бэлэн бэшэ МЧС-тэ ажал хүдэлмэритэй, Абхан Харгана омогой 40 наһатай, дүршэл ехэтэй, урагшаа һанаатай Бата Дараев, танай урда «Агтай» гэжэ моритой. Табадахи хабаадагша Могойтын аймагай Сагаан-Уула нютагай гал түймэр сарадаг ажалтай, Забайкалиин хизаарай һээр шаалганай чемпион, 2021 оной «Бабжын нааданай» абарга нэрэ зэргэтэй, Тогтор Хуасай омогой 31 наһатай, шадамар бэрхэ, зориг хүсэ ехэтэй Баяр Дашадоржиев, «Кент» гэжэ моритой. Зургаадахи хабаадагша Агын аймагай Согто-Хангил нютагай полицида ажалтай, Забайкалиин хизаарай барилдаанай чемпион, Жэнхэн Галзууд омогой 32 наһатай, шуран бэрхэ, урагшаа һанаатай Булат Дандаков, «Талын бүргэд» гэжэ моритой. Тайзан дээрэ Могойтын аймагай Зугаалай нютагай хүдөө фермерскэ ажахын толгойлогшо, Баряхай Харгана омогой 24 наһатай, хүхюун нарин зоригтой Содном Далсонов, мориниинь «Соохор». Мүнөө баһал Могойтын аймагай Хара Шэбэр нютагтай хүбүүн, Зүүн Сибириин гүрэнэй университедэй оюутан, Забайкалиин хизаарай барилдаанай ба мори урилдаанай чемпион, Баатаржан Харгана омогой 19 наһатай, тамирта дуратай, эрмэлзэл ехэтэй Александр Доржиев, «Ураган» гэһэн моритой. Угтагты, Агын аймагай Шулуутай нютагай сэрэгэй албанда ажалтай, бүхэ барилдаанай чемпион, бүхэ барилдаанай Россиин тамирай мастер, Алтаргана нааданай мори урилдаанай чемпион, Харгана омогой 32 наһатай, шандааһа шангатай, шадамар бэрхэ Зориг Занданбазаров, «Бодряк» гэжэ моритой. Могойтын аймагай Хара Шэбэр нютагай Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академиин оюутан, 2019 оной «Бабжын нааданай» гурбадахи һуури эзэлэгшэ, Баатаржан Харгана омогой 24 наһатай, хүхюун, дорюун, урагшаа һанаатай Мүнхэ-Жаргал Нарбасамбуев, мориниинь «Хатихан зээрдэ». Могойтын аймагай Сагаан-Уула нютагай тамиршадай һургуулиин һоригшо ажалтай, 2021 оной «Бабжын нааданай» хоёрдохи һуури эзэлһэн, Тогтор Хуасай омогой 29 наһатай, эрмэлзэл ехэтэй, оролдосотой шуран Балдан Содномов, мориниинь «Ласточка». Агын аймагай Будалан нютагай, Москва хотын олимпийскэ резервын училищын оюутан, Москва хотын барилдаанай чемпион, 20 наһатай, Хүбдүүд омогой шуран, шулдаг, эрхим тамиршан Бато Сультимов, мориниинь «Хара Бура». Могойтын аймагай Зугаалай нютагай үхибүүдэй тамиршадай һургуулида ажалладаг 25 наһатай, Харгана омогой хүхюун, нарин, хүнгэн солбон Бэлигтэ Хайдапов, «Зугаалай» гэжэ моритой. Манай нютагай урда хараха баатар хүбүүдэй бэлэн бэшэ эрын гурбан нааданда эдэбхитэйгээр, урагшатайгаар хабаадахын түлөө хүндэтэ манай үндэр зиндаатай Агын дасанай ламанар дэмбэрэлтэ уншалга бүтээхэнь. Зориһон хэрэгтнай золтой һайханаар бүтэхэ болтогой. Гайхамшагта болохо адис шэди хура бороо мэтэ орохо ехэ бүгэдэ ламын бата дээдэ гурбан эрдэни, баатарнууд, дагининууд, шажанай сахюусанай суглаанууд, ягозор минии хии мориин дээшэнь үргэн дэлгэрүүлыт. Бүгэдын хүсөөр харин гол дараад, сагаан буянай зүг илаад, һанан хэрэг хэлүүлжэ, тоһо хэрэг бүтээхэ ёһоор, бүтээхын илаһан туг оршолон хүрэн бодхооһоор, ягозор минии хии мориин дээшэнь дэлгэрүүлыт. Бар мэтэ долгилон хии мориин дээшэнь үргэн дэлгэрүүлыт. Арсалан мэтэ эрдэни хии мориин дээшэнь үргэн дэлгэрүүлыт. Луу мэтэ халиһан хии мориин дээшэнь үргэн дэлгэрүүлыт. Хаан гарууди мэтэ ниидэһэн хии мориин дээшэнь үргэн дэлгэрүүлыт. Элдэб зүйл һайлшал сан эд мүльһэн тулиһанай, уула мэтэ утаа хии мориин дэлгэрүүлэн. Сүмбэр уула хүрэтэр бодхоор байхын үенүүдэ буруу гэмыень арилган, уула огторгой бүрхөөжэ, Сүмбэр уулын орёол мэтэ хии мориин дээшэнь дэлгэрүүлыт. Хии мориин дээшэнь дэлгэрүүлнэ. Шүтээн барилдаан этигээд, ябаха, һууха ябадал, зам хэлэхэ хэлэн тэрэ мэтэ үйлэ үйлэдхэхэ, замда ябаха гэһэн гэрэлтын сэдьхэл эрхэтэй, лёнхобо тоорсог болтогой. Бар, арсалан, луу, гарууди дүрбэнэй хүсөөд, хии мориин буян хэшэг бэлиг гайхамшаг үндэһэн гарахаар бидэниие үдэр һүни бүхэндэ абарха үйлэдэнэ, үйлэдэнэ ба зохилдохогүй дайсатай аймагай бүрэлдэхэ болтогой. Сан шатаа мэтэ хии мориин дэлгэрүүлэн асар сагаан этигээд, шүдэһэн минии амин бэе эрхэтэн ба буян хэшэг хии мориин сан үдэр һари арьбадаад, туһа энхэ тайбан, жаргал түргэн саг соогоо үлзы хутаг болтогой. Илангаяа минии наһан ба буянай үйлэнүүд саг ушарал ба хии мориин арбан зүгтэ дэлгэржэ, Будда бурханай һургаал, ном ба сансарта юусын хүсэн хэрэг бүхэн асаржа тодхор хаадагүй жабхалантай бүтээһэн үйлэнүүдэй сан хамта хуряанаар хуряана, хуряана, һаржала, һаржала, һаржала. Эрын гурбан нааданай эрэлхэг залуу хабаадагшаднай, баатар нэрлүүлхэ изагууртай Бабжын нааданай хабаадагшадта халуун амар мэндэ! Бүгэдэ хабаадагшадай зүгһөө 2021 оной Бабжын нааданай абарга Баяр Дашидоржиев тангариг таанадта үгэхэнь. Анхаралтайгаар шагная. Хабаадагшадай тангариг. Агын аймаг эсэгынгээ арюун замые гэршэлжэ, аша габьяае нэрлүүлхэбди. Үндэр нэрые нэрлүүлжэ, үнэн сэхэ тулалдаанда хүсэ шадалаа харуулжа, нэгэ бодолтой, эрмэлзэлтэй, нэрэеэ хухалангүй, эбтэйгээр нютаг нугаяа түлөөлхэбди. Сэдьхэл дотороор сарюун, ухаан бодолоор арюун, ариг сэбэр, хүнгэн, мэргэн, алишье мүрысөөндэ илажа, алтан тоонтоёо суурхуулхабди. Гаригаа үржэ, эрын гурбан нааданда эдэбхитэйгээр хабаадахатнай болтогой, хүбүүд. А мы проводим наших участников для подготовки к состязаниям. Пожелаем им успешных выступлений, удачи и везения. Пусть победит сильнейший!